ⵜⴷⵡⵔ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵙⵙⵓⵇ ⵏ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ. ⴳⵉ ⵢⴰ ⵉⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵖⴰ ⵉⵙⵙⴰⵀⵔⵏ ⴰⵎⵓⵜⵜⵉ ⵊⴰⵔ ⵏⵏⵃⵉⵜ ⵏ ⵓⵣⵔⵎⴰⴹ ⴷ ⵏⵏⵃⵉⵜ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵢⴹⴰ. هذه المنطقة عرفت توسع عمراني كبير جدا. ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵢⴹⴰ ⵉ ⵎⴰⵏⵉ ⴷⴰⴳⵙ ⵔⴱⵏⵉ ⴷ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ, ⴰⵙⵎⴰⵏⵉ ⵡⴰⵔⵎⴰ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵇⵇⵏⵏ ⵊⴰⵔ ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵏ ⵜⵣⴷⴰⵖⵜ, ⵎⴰ ⵡⴰ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⵉ ⵛⵉⵜ ⵏ ⴷⴷⵃⵉⵙ, ⵓ ⴰⴷ ⴷⵉⵏ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵅⴰⵕⵕⵚ ⴳⵉ ⵍⵎⵛⴰⵔⵉⵄ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵜⵎⵚⵓⴹⴰ. لا يكون هناك نوع من الاختناق. هو أولا ⴰⴱⵔⵉⴷ ⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵇⵇⵏ ⵊⴰⵔ ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵅ ⵔⴱⵃⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵢⴹⴰ ⴰⴽ ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵏ ⵜⵣⴷⴰⵖⵜ. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⴷ ⵔⴱⵃⵏ ⵔⵡⵅⵜ ⴷⵉ ⵜⵙⴰⵡⵏⵜ, ⵡⴰ ⵜⵜⵖⵉⵎⵉⵏ ⵛⵉⵜ ⴰⴷ ⵟⵟⴼⵏ ⴳⵉ ⴷⴷⵃⵉⵙ. غادي يكون ربح ديال الوقت. ⴰⵄⴷⴰⵔ ⵏ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⴰ ⴰⵎ ⵡⴰ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⵖⴰⵙⵏ ⴷ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⵔⵎⵣⵉⵢⵜ ⴰⴷ ⵙⵙⴰⵀⵔⵏ ⵅ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴰⵎⵓⵜⵜⵉ. ⵓ ⴷⵉⵏ ⵍⵎⵛⴰⵔⵉⵄ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵉⵇⵓⴷⴰⵙ ⵎⴰ ⵡⴰ ⵜⵜⵖⵉⵎⵉⵏ ⵛⵉⵜ ⵏ ⵉⴼⵢⴰⴹⵏ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴳⵉ ⵏⵏⵃⵉⵜ ⵏ ⵡⴰⴷ ⴱⵓⵙⴽⵓⵔⴰ. ⴰⴷ ⴷⵉⵏ ⵜⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⴰⵔⴳⴰ ⴷ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵙⵡⴰⴷⴷⴰⵢ ⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ, ⵜⵓⵔⵜⵉ ⵏⵏⵙ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ ⵖⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵄⴷⴰⵏ ⵅ 6 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ, ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵙⵡⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏ ⵛⵉ ⵏ 20 ⵎⵉⵜⵔⵓ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵓⵖ ⴰⵎⴰⵏ, ⵡⴰ ⵜⵜⵖⵉⵎⵉⵏ ⵛⵉⵜ ⵏ ⵉⴼⵢⴰⴹⵏ, ⵓ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵎⵉⵅⵔⴰⵜ ⵉⴼⵢⴰⴹⵏ ⴰⴷ ⵣⵣⴰⴳⵙ ⵙⵙⵏⴼⵄⵏ. الفيضانات اللي كانت كتعيشها وغادي يتمكن كذلك من تحرير عدد ديال الأراضي. هذا المشروع سيتم. ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵅⴷⵎⵏⵜ ⵜⵛⵔⵉⴽⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ. ⴰⴷ ⵅⴰⵙ ⵚⵢⵢⴰⵕⵏ 855 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵉⵔⵀⵎ, ⵜⴳⴳⴰ ⵅⴰⵙ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⴷ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵔⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴷⵉⵅⵔ ⵓ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⴷ ⵔⵎⵄⴷⵏ ⵓ ⵄⴰⵡⴷ ⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⵙ 30 ⵏ ⵉⵢⵓⵔⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵜⴽⴽ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⴷⴰⴳⵙ. من وزارة المالية، وزارة الداخلية، وزارة الطاقة والمعادن والماء والبيئة. ⵍⴱⵍⴰⵏ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵢⴹⴰ ⴰⴷ ⴷⴰⴳⵙ ⵉⵔⵉⵏ ⵍⵎⵛⴰⵔⵉⵄ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵄⴰⴷ ⴷ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ, ⴰ ⵜⵜ ⵊⵊⵏ ⴰⴷ ⵜⵣⵉⴷ ⴷ ⵜⵙⴰⵡⵏⵜ ⴰⴷ ⵜⵎⵇⵓⴷⴷⴰ ⴰⴽ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰⵜ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⵏ ⵓⵎⵓⵏⵉⵜ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵏⵉ ⵢⵓⴳⴳⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⴰⵜⵉⵏ ⵖⴰⴷ ⵜⵜⵉⵍⵉ ⴳⵉⵏ. ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵜⵎⴰⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⵏⵏⵙ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴷⴰⴼ ⵢⵓⵣ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⵓⵏⴱⵓⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⵟ. ⵏⴹⵕⵏ, ⵣⵣⵔⵉⵏ ⴽⴽⵓⵥ ⵉⴷ ⵜⵜⵔⵙⵉⵎ, ⵍⵎⵔⴰⵙⵉⵎ. ⵢⴰⵏ ⴳⵉⵙⵏ ⵉⵀⵎⵎⴰ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ, ⵙ ⵍⵎⵄⵏⴰ ⵉⵣⵔⴼ, ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⴼ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⵓⴳⴰ, ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⴷ ⵉⵎⵓⴷⴰⵔ, ⴷ ⵓⵚⴹⵓⴼ ⵏ ⵜⵎⵏⵣⴰⵡⵉⵜ ⵏⵙⵏ. ⵜⵜⵔⵙⵉⵎ, ⵍⵎⵔⵙⵓⵎ ⵢⴰⴹⵏⵉ ⵉⵀⵎⵎⴰ ⵍⴼⵔⴰ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⵓⵎⵄⴰⵡⴹ ⴼ ⴹⴹⵕⵓⵕⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⴰⵖⵏ ⵉⵎⵙⵡⵓⵔⵏ ⵉⵛⵇⵇⵍⵏⵉⵏ ⵖ ⵍⵓⵣⵉⵏⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⴰⵔⵏⵉⵏ ⵉⴷⵍⵉⵙⵏ. ⵢⵉⵍⵉ ⴳⵔ ⵍⵎⵔⴰⵙⵉⵎ ⵍⵍⵉ ⵜⵣⵣⵔⵉ ⵜⵏⴱⴰⵟ ⵓⵍⴰ ⵢⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⴼ ⵓⵙⴽⵉⵔ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵉⵡⵉⵣⴰⵔⵉⵢⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵜⴷⵓⵍ ⵙ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵓⵎⴰ ⵏⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏⴹⵕⵏ ⵖ ⵓⵏⴼⴰⵇ ⵍⵍⵉ ⵜⵎⵏⵄ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉ ⴼⴰⴷ ⵉⴹⴰ ⴷ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⵜⵜⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵜⵉⵔⴰⵎ ⴷ ⵉⵎⵏⴷⵉ. ⵍⵡⵓⵣⴰⵔⴰ ⵏⵖⴷ ⵍⵓⵣⴰⵔⴰ ⵙⵙⴼⵍⴷⵏ ⵓⵍⴰ ⵉ ⵓⵙⵎⴰⵇⵇⵍ ⵉⵣⵓⵣⵏ ⵍⵍⵉ ⴰⵙⵏ ⵉⴼⴰ ⵍⵓⵣⵉⵔ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⴷ ⵓⵙⵙⵍⵎⴷ ⵉⵎⵍⵎⴰⴷⵏ ⴼ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵖ ⵉⵣⵔⵉ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵙ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⴰⵜ, ⵙ ⵍⵎⵄⵏⴰ ⵜⵉⵙⴷⴰⵡⵉⵢⵉⵏ. ⵙ ⵢⵉⵔⴳⵓⵜ ⵏ ⵍⵉⵎⴰⵏ ⴰ ⵙ ⴼⴰⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⵅ ⵜⴼⵔⴽⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵅ ⵜⴼⵔⴽⵉⵡⵉⵏ ⵙ ⵔⴰⴷ ⵡⴷⴷⵓⵏ ⵍⴼⴰⵔⵉⴹⴰ ⵏ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵏⵙⵏ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ. ⵜⴰⵎⵉ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵓⵔ ⵙⵓⵍ ⵉⵖⴰⵎⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⴽⵔⴰ ⵍⵃⴰⵊⵊ ⵏⵖⴷ ⵍⵃⴰⵊⵊⴰ ⵖ ⵜⴰⵎⴰ ⵍⵎⴷⵉⵏⴰ ⵍⵎⵓⵏⵡⵡⴰⵔⴰ ⵓⵍⴰ ⵎⴽⴽⴰ ⵍⵎⵓⴽⵔⵔⴰⵎⴰ, ⵣⵖ ⴰⴼⵓⴹⵏ ⵙ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵎⵉⵏⴰ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵍⵍⴰⵏ ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⵖ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⴽⵜⵉⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵓⵏⵚⵉⴱ ⵢⵓⵣⵏ ⴰⵎⵉⵔ ⵉⵎⵓⵎⵏⵏ ⵙ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⴽⴽⴰⵏ ⴷ ⴷⴰⵔ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵖ ⵎⴽⴽⴰ ⵍⵎⵓⴽⵔⵔⴰⵎⴰ, ⵥⵕⴰⵏ ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵖ ⵍⵍⴰⵏ. ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉ ⴷ ⵄⵣⵉⵣ ⵔⵉⴱⴰ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵜⵡⴰⵏⵉⵏⴰ. ⵍⵡⴼⴷ ⵔⵔⵙⵎⵉ ⵉⵙⵙⴽⴽ ⵓⵊⵊⵉⴷ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵓ ⵖⵔ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵉⵥⵕⴰ ⵔⴱⵄⴰ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵣⴷⵖⵏ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⴷⵉ ⵎⴽⴽⴰ. ⵍⵡⴼⴷ ⵉⴱⴷⴷ ⵅ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏⵙⵏ ⵙⵉ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⴷ ⵜⵣⴷⵉⵅⵜ ⴷ ⵎⴰⵎⵛ ⴳⴳⵓⵔⵏⵜ ⵍⵎⴰⵏⴰⵙⵉⴽ ⵏⵙⵏ. في المجمل الحمد لله. الحمد لله كلشي الأمور بخير وعلى خير، ⵍⴰ ⵙⵉ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵍⵊⵓⴷⴰ ⵏ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⴷ ⵙⵏⵉⵜ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ. إن شاء الله الحج مبرور، ⴰⴷ ⵉⵇⴱⵍ ⵕⴱⴱⵉ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍ ⵚⵚⴰⵍⵉⵃ ⵣⵣⵉⵙⵏ. ويتقبل الله منهم صالح الأعمال. ⴰⵎⵛ ⵉⵥⵕⴰ ⵍⵡⴼⴷ ⴰⵎⵛⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵣⴷⵖⵏ ⵉⴷⵔⵖⴰⵍⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⵔⴰⵃⵏ ⵖⵔ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵅ ⵓⴼⵓⵙ ⵓⵊⵊⵉⴷ. ينصر جلالة الملك محمد السادس حفظه الله، والله ينصر الولاد ديالو، الله يرحم محمد الخامس وجلالة الملك الحسن الثاني. كنتمناو بالنسبة لجميع المسلمين إن شاء الله يزوروا هذا المقام هذا. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين أجمعين، واللهم انصر أمير المؤمنين واحفظ الشعب المغربي قاطبة. ⵏⵏⵀⴰⵔ ⵓ ⴷⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⴹ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⴰⴷ ⵕⴰⵃⵏ ⵖⵔ ⵎⵉⵏⴰ, ⴰⴷ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⴱⴰⵛ ⵚⵚⴱⵃ ⵇⴱⵍ ⴰⴷ ⵜⴰⵍⵉ ⵜⴼⵓⵛⵜ ⴰⴷ ⴰⵍⵉⵏ ⵖⵔ ⵄⴰⵔⴰⴼⴰⵜ, ⴰⵙⵙ ⵅⴼ ⵉⴱⵏⴰ ⵍⵃⵉⵊⵊ, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⴽⵎⵎⵍ ⵔⵔⵓⴽⵏ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ. ⵓⴱⵔⵔⴰⵣ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵓⵎⵉⵖ ⵏⵉⵜ ⵉⵃⵔⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵎⴷ ⴼⵔⵏ ⵙ ⵣⵣⵢⴰⴷⴰ ⵖ ⵜⵎⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵍⵍⵉ ⵎⵓ ⵉⵙⵎ ⵄⵉⵏ ⵍⵄⴰⵔⴰⴱ, ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⴷⴰⵔ ⵉⴽⵓⵔⴷⵉⵢⵏ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵙ ⴽⵓⴱⴰⵏⵉ, ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵜⵎⴰⵡⵉⵏ ⵉⵡⵜⵜⴰ ⵏ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ. ⴷⴰⵔ 90 ⵖ ⵍⵎⵢⴰ ⵖ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⴰⵏⵏ ⵔⵡⵍⵏ, ⵜⵓⴳⵜ ⵏⵙⵏ ⴽⵛⵎⵏ ⵙ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ, ⴽⵚⵓⴹⵏ ⵍⵄⴷⴰⵡⵜ ⴷ ⵜⵀⵎⵊⵉⵢⵜ ⵉⵎⴽⵔⴹⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵎⵃⵔⴽⴰⵏ ⵏ ⴷⴰⵄⵛ. ⵜⵉⵖⵔⵎⵜ ⴰⵏⵏ ⵓⵔ ⴰⵙ ⵉⵖⴰⵎⴰ ⵖ ⵍⵍⴰⵜ ⴼⴽⵓⴷⵓ ⵜⵔⴷⵓ ⵢⴼⴼⴰⵙⵏ. ⵉⵀⵡⴰ ⵏⴱⴷⵔ ⴷ ⵓⵏⵛⴽ ⴰⵏⵏ ⵉⵙⵡⴰ ⵉⴽⵓⵔⴷⵉⵢⵏ ⵏ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ ⴷ ⵉⵄⵙⴽⵔⵉⵢⵏ, ⵙ ⵍⵎⵄⵏⴰ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ, ⵏ ⵍⴱⵉⵛⵎⴰⵔⴽⴰ, ⵍⵎⴰⵔⴳⴰ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏ ⵡⵉⵏ ⵉⴽⵓⵔⴷⵉⵢⵏ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵀⵢⵢⵍⵏ ⵉ ⵓⵎⵉⵖ ⵉⵃⵔⵔⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵃⵔⴽⴰⵏ ⵏ ⴷⴰⵄⵛ ⵓⴳⵓⵏⵙ ⵏ ⴽⵓⴱⴰⵏⵉ. ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵖⵉⵏⵏ ⵜⵉⵡⵉⵙⵉ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵏ ⵉⴷ ⵓⵎⵓⵍⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵍⵖⵔⴱ ⴷ ⵡⴰⵄⵔⴰⴱⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵙⵔⵔⴰⵃⵏⵉⵏ ⵍⵇⵓⵡⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵔⴰ ⴷ ⵍⴰⵏⴼⴰⴹ ⵣⵖ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⴷ ⵉⴳⵏⵡⴰⵏ ⵉ ⵉⵛⴱⴰⵔⵏ ⵖ ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵎⵃⵔⴽⴰⵏ ⴰⵏⵏ. ⵖ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ ⵜⵜⵢⴰⵏⵖⴰⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⴽⵕⴰⴹ ⵖ ⵉⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⵏ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⴷⴷⵉⴼⴰⵄ, ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵖⴷⵔ, ⵜⵉⴳⴳⴰⵙ ⵏⵏⵉⴳ ⵏ ⵜⴰⵎ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵎⴷⵉⵜ ⵏ ⵓⴱⴱⴰⵇⵇⵉ, ⴱⵔⵏ ⵜ ⵉⵎⵃⵔⴽⴰⵏ ⵏ ⵟⴰⵍⵉⴱⴰⵏ. ⵜⵜⵢⴰⵏⵖⴰⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵣⵓⵏ ⵍⵍⵉⵏⵏⴰ ⵖ ⵜⵎⴰⵥⵓⵏⵜ ⴽⴰⴱⵓⵍ, ⵜⵏⴱⵉⵔⴰⵏ ⵜⵉⴳⵉⴷⴰⵜ ⵜⵙⴽⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⵔⵏ ⵉⵎⵃⵔⴽⴰⵏ ⵏ ⵟⴰⵍⵉⴱⴰⵏ ⵙ ⵉⴳⴳⵓⵔⴰ ⵎⵓⵣⵔⵉⵏ, ⴱⵍⴰ ⵙ ⵎⵎⵓⵙⵙⴰⵏ ⴼ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵄⵢⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴰⵛⵔⴰⴼ ⵖⴰⵏⵉ ⴷ ⵓⵎⵙⴳⵔⵜ ⵏ ⵓⵙⵉⴳⵓ ⵏ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵛⵛⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵎⵙⵉⴳⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⴼ ⵢⴰⵏ ⵍⵡⵉⴼⴰⵇ ⴷ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ ⵜⴰⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵉⵏⴳⵔⴰⵜⵙⵏ. ⴼⵓⴼⵏⴰ ⵏ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ ⵢⵓⵖⴰ, ⴳⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⴳⵓⵔⵜⵏ ⵏ ⵜⵙⵙⴰⵙⵜ ⴳⵉⵙ ⵉⵙⵙⵔⵖ ⵡⴰⵟⵟⴰⵏ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵙⵉⵡⵉⴷⵏ ⵖⵉⵍⴰ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵙ ⵓⴳⵓⵜⵉ. ⴷ ⵖⴰⵎ ⵜⵄⵓⵎ ⵜⴰⵡⴷⴰ ⴳⴳⵓⵜⵏ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵉⵙⴳⵏⴰⴼ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⵉⴽⵙⴰⵙ ⵙ ⵉⴽⵛⵎ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏⵉ, ⵜⴳⵔ ⴰⵙ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵖ ⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⴽⴽⴰ ⵖ ⵍⵉⴱⵉⵔⵢⴰ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ. ⵡⴰⵏⵏⴰ ⵛⴽⴽⴰⵏ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴷ ⵜⵉⴽⵚⴰⴹ ⵖ ⵡⵓⵍⴰⵡⵏ ⵏⵖ ⴷ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ, ⵡⴰⵍⴰ ⵜⵉⴽⵚⴰⴹ ⴳⴳⵓⵜⵏ ⵡⵓⵍⴰⵡⵏ ⵉⵎⵙⴳⵏ ⵉ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ, ⵖⵎⴽⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵍⵡⵉⵍⴰⵢⴰ ⴰⵏⵏ ⵖ ⵜⵜⵓⴼⵔⴹⵏⵜ ⵜⵉⴹⴰⴼ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⴼ ⵜⵡⵊⴰ ⵖ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵓⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏⵉ ⴰⵏⵏ. ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵉ ⵏ ⵜⵉⵍⴳⴰⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 3300 ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⵖⴰ ⵡⴰⵟⵟⴰⵏ ⵏ ⵉⴱⵓⵍⴰ ⵖⴰⵔ ⵖ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵎⵙⴳⴰⵏ ⵜⴰⴳⵓⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵚⵕⴼⵏ ⵖ ⵍⵉⴱⵉⵔⵢⴰ ⴷ ⵙⵉⵔⴰⵍⵢⵓⵏ. ⵏⵓⵔⵔⵉ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵜⵏⵓⵛⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵖ ⵉⴳⵓⴷⴰⵣ ⵏ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵖ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵓⴼⵓⴳⵍⴰ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵏ ⵜⴼⴰⵙⴽⴰ, ⴰⴱⵍⴰ ⵙ ⵉⵡⵙⴰⵏ ⴼⴰⴷ ⵜⴷⵓⵙ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⴼ ⵙⵙⵍⴰⵎⵜ ⵏ ⵉⵎⵓⴷⴷⴰ ⵉ ⵎⴰⵙ ⵜⴳⴰ ⵎⴰ ⵜⵎⵓⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵉⴷⵓⵍⵏ ⵙ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⴰⴷ ⵖ ⵕⴱⴰⵟ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ, ⴰⵢⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⵜⵜⵓⴱⴷⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⵜⵜⵓⵃⵉⵢⵢⵍⵏ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵓⵇⴰⴷⴷⵎ. ⵅⵎⵉ ⴷ ⵜⵜⴰⴷⴰⵙ ⵛⴰ ⵏ ⵔⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⴰⵎ ⵓⵅⵜⴰ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ, ⵜⵎⴰⵏⵢⴰⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵙⴰⴼⴰⵔⵏ, ⵉⵜⵉⵔⵉ ⴷⴷⵃⵉⵙ ⵅ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ, ⵓ ⵜⵉⵔⵉⵏ ⵉⵙⵎⵙⴰⵔⵏ ⵉⵙⵙⴰⵖⵏ ⵜⵉⵡⵔⵉⵇⵉⵏ, ⵜⵄⴰⵡⴰⴷⵏ ⵣⵏⵓⵣⴰⵏ ⵜⵏⵜ ⵙ ⵔⵉⵖⵔⴰ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵓⵎⵉ ⵜⵖⵉⵎⵉ ⵣⵉ ⵜⵙⴰⵡⵏⵜ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅⴰⵙ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵇⵍⵉⵎⵉⵜ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅ ⵓⵃⵟⵟⵓ. نهيب بجميع ⵏⵜⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⴰⵖⵏ ⵜⵉⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⵣⵉ ⵛⵛⴱⴱⴰⴽⴰⵜ, ⵓ ⵜⵏⵜ ⵙⵙⵉⵖⵏ ⵛⵉ ⵣⵉ ⵛⵉ ⵏ ⵃⴷⴷ ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵇⴰ ⴷ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ ⵉⵙⵙⴰⴳⴳⵯⴰⴹⵏ ⵖⴰ ⵎⴽⵓⵔ ⴰⵎⴽⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵔⵉⵏ. وجدنا الشبابيك وأن الرحلات هي وكذلك الحافلات متوفرة بالشكل الكافي ولجميع الوجهات. واحد اللجنة اللي غادي تسهر على هاد المناسبة. ⵏⴳⴳⴰ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⵔⵇⴰ ⵛⵛⴰⴽⴰⵡⵉ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵙⴰⴼⴰⵔⵏ, ⴰ ⵜⵏⵜ ⵜⴼⴽⴽⴰ ⴳⵉ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ. ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⴰ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ, ⵎⴱⴷⴰⵔⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵅ ⵇⴰⵄ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉⵜⵉⵔⵉⵏ. ⵎⵜⴰⵡⴰⵏ ⴰⴷ ⴷⵉⵏ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⴰ ⴳⵉ ⵍⵎⴰⵃⴰⵟⵟⴰ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵜⴰⵔⵔⴰⵏ ⵅ ⵛⵛⴰⴽⴰⵡⵉ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵙⴰⴼⴰⵔⵏ. ⵜⵏⵓⵛⴳ ⵖ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⴰⵎⵙⴰⵖⵜ ⵏ ⵜⴼⴰⵙⴽⴰ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵖ ⵉⴳⵓⴷⴰⵣ. ⴷ ⵉⴳⵓⴷⴰⵣ ⵏ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴽⵜⴰⵔⵏ ⵙ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜ ⵍⴰⵔⵀⴰⴹ ⵏ ⵉⵣⴰⵎⵎⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⵍⵇⵇⴰⵖⵏ ⴷ ⵉⴱⵓⴽⵉⵔⵏ, ⴷ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰⵔ ⵉⵙⵙⴰⵖ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⵥⴹⴰⵕ. ⵉⵎⵙⵙⴰⵖⵏ ⴼⴰⵏ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵍⵀⵉⵎⵎⵜ ⵍⴰⵡⵉⵏ ⴳⴳⵓⵜⵏ ⵉ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵏ ⵉⵣⴰⵎⵎⴰⵔⵏ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵜⵉⵏ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙⵏ ⵉⵊⵊⵉⵏ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⵙⵉⵙⵉⵡⵏ ⵖ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴰⵖ ⵜⵃⵉⵢⵢⵍ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴰⵏⵊⴷⴰⵎ. ⴰⴷⴷⴰⵢ ⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵍⵄⵉⴷ ⵏ ⵜⵖⵔⵙⵉⵡⵉⵏ, ⵍⴰ ⴼⵜⵜⴽⵏ ⵎⴰ ⴳ ⵍⴰⵙⵡⴰⵇ ⵜⵉⵡⵓⵔⴰ ⵙⵏⴰⵜ: ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵉⵙⴹⵀⵉⵔⵏ ⵉⵏⵓⴳⵓⴹⵏ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵉⵎⵙⴰⵖⵏ ⵉⵜⵜⵅⵜⴰⵔⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵚⵍⵃⵏ ⵙⴳ ⵉⵏⵓⴳⵓⴹⵏ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵛⵛⵕⵓⴹ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⴳ ⵜⵄⵉⵢⵢⴰⴷⵉⵏ. الحالة ديال القطيع في حالة جيدة. ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ ⵚⵃⴰⵏ, ⴳ ⵜⵜⵓⵡⵛ ⵉⴳⴰ ⵍⵃⵎⵍⴰⵜ ⵏ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⴷⴷⴰ ⵍⵍⵉⵏ ⵍⵖⵏⵛⴰ ⵉ ⵜⵎⵓⵜⵉⵡⵉⵏ, ⵍⵃⵎⵍⴰ ⵍⴰ ⵜⵜⴳⴳⵉⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵏ ⵍⴱⵀⴰⵢⵎ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵅ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴽⵓⵍⵍ. ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵓⵎⵏⵏ ⵙ ⵎⴰⵙ ⵎⴽ ⵜⵀⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵓⵃⵓⵍⵉ ⵙ ⵍⵄⵍⴼ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵊⵊⵓⵊⵊⵉⵏ ⵜ, ⴱⵍⴰ ⵛⵛⴽ ⵉⴷ ⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵢⵉⵍⵉ ⵍⴰⵜⵎⴰⵏ, ⵙⵙⵏⵏ ⴷ ⵍⴼⴰⵢⵜⵜ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ. يزيد عندنا، ماشي كنشريو. ⵙⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵎⴰ ⴳ ⵉⵎⵥⵥⵉⵢ ⵓⵏⵓⴳⵓⴹ ⵍⴰ ⴰⵙ ⵏⴰⴽⴽⴰ ⵍⵄⵍⴼ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵉⵜⵜⵎⵖⵓⵔ, ⵏⴳ ⴰⵙ ⴰⵛⴰⵔⵉⴹ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⴳ ⵡⵓⵜⵛⵉ. تنديرو، ولا تيولي ياكل مزيان، فاش يطلع يولي فيه الطاقة بحال ما هكذا. ما تعرفوش غير صح. ⵏⵙⴰⵡⵍ ⵓ ⵏⵏⵓⵖ, ⴷⵖⵉ ⵍⴰ ⵏⵔⵣⵣⵓ ⴳ ⵉⵏⵓⴳⵓⴹⵏ ⵉⵙ ⵃⵍⴰⵏ ⵉ ⵜⵖⵔⵙⴰ, ⵏⵄⵍⵓ ⴰⵛⵛⵉⵡⵏ ⵏⵙⵏ ⴰⴽ ⵓⵔ ⵕⵥⵉⵏ, ⵏⵄⵍⵓ ⵜⵉⵖⵎⴰⵙ ⵏⵙⵏ. ⴰⵃⵎⴰ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵉⵙ ⵉⵚⵃⴰ ⵓⵏⵓⴳⵓⴹ, ⴳ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⵅⵚ ⵉⴽⵓⵏ ⵉⵏⵓⴳⵓⴹⵏ ⴰⴷ ⵃⵔⵔⴽⵏ, ⵓⵔ ⵜⵜⵃⵉⵣⵓⵏ, ⵏⵄⵍⵓ ⴰⴽ ⵓⵔ ⴷⵉⴽⵙⵏ ⴰⴷ ⵅⵛⴰⵎ ⵏⵖⴷ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⴰⵣⵣⵍⴰ ⵓⴷⵉⵙ ⵏⵙⵏ, ⵏⵄⵍⵓ ⵓⵏⴼⵓⵙ ⵏⵙⵏ ⵎⴽ ⵉⴳⴰ. ديال الجهاز الهضمي أو ديال الجهاز التنفسي. ⵛⵛⵕⵓⴹ ⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏ ⵓⵃⵓⵍⵉ, ⵜⵉⴷ ⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⵅ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰ ⵓⵜⵄⵢⴰⵜ ⴷ ⵜⵎⵏⵣⵉⵡⵜ ⵏ ⵉⵏⵓⴳⵓⴹⵏ ⴳ ⵍⵎⵏⴰⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ. ⵣⵖ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵔ ⵙ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⵍⵍⵉ ⵜⵙⵙⵉⴼⴹ ⵜⵎⵙⵙⵓⴷⵙⵜ ⵉⴷⵓⵍⵏ ⵙ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵏⵣⵍ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵉⴷ ⵖⴰⵎ ⵜⵉⵡⵉ ⴷ ⵉⵙ ⵎⴰⵙ ⵜⵜⵎⵉⴷ ⵖⴰⵎ ⴰⵍⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵓⵏⵜ ⵜⴼⵔⴰⵔ ⵎⵙⴽⵜ ⵉ ⵓⵣⴽⴽⴰ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⵡⴰⴹⵓ ⵏⵉⵜ ⵉⵊⵀⴷⵏ ⵍⵔⵉⵎⴰⵍ ⴷ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵉⵎⴹⴰⵕⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵜⵉⵙⴳⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵟⴰⵏⵊⴰ, ⴰⵚⵉⵍⴰ, ⵍⴼⴰⵃⵚ ⴰⵏⵊⵔⴰ ⴷ ⵓⵎⴽⴽⴰⵏ ⵔⵉⵍⵉ ⵡⴰⵍⴰ ⵖ ⵉⴷⵔⴰⵔⵏ ⵖ ⴷⵉ ⵙⵉⵡⴰⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ ⵎⵥⵥⵉⵏ ⴷ ⵓⵎⵊⴰⵀⴷⵉ ⴷ ⵜⵙⴳⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵇⴱⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⴷ ⵓⵙⴰⵇⵇⵓⵍ ⴰⴷ ⴷⴰⵖ ⴷ ⵜⴰⵙⵙⴰⵥ ⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ: ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴷ ⵍⵀⴰⵏ ⵉⵎⴽⵔⴰⵣⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙⴰⵜ, ⵙ ⴱⵓⵛⵛⵔⵏ ⵍⵅⵉⵔ ⵙ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵍⵍⵉ ⴽⴽⴰⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ. ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵏ ⵍⵎⵏⵟⴰⵇⵜ ⵏ ⵃⵓⴷⵔⴰⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙⴰⵜ, ⴰⵎ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⴰⵎ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵢⴰⴹⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴰⵙⴼⵍⵏ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⵇⵍⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⵛⴰⵔ. ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴰⴷ ⵍⴰ ⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍ ⵙⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵛⵟⵓⴱⵕ, ⴹⴰⵕⴰⵙ ⵍⴰ ⵣⵔⵔⵄⵏ ⵉⵎⴽⵔⴰⵣⵏ ⴰⵛⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵙ ⵉⴼⵙⴰⵏ. ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵇⵍⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⵛⴰⵔ ⵖⵓⵔⵙ ⵔⴼⴰⵢⵜⵜ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵅ ⵡⴰⵛⴰⵔ. ⵏⵜⵇⵍⵍⴰⴱ ⴰⵛⴰⵔ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵅⵎⵎⵍ ⵍⴰ ⵛⵓⴱⴰ ⵅⵡⴰⵍⵉ ⵎⴰ ⵜⵅⵎⵎⵍ ⵍⴰ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵛⵎⵎⵛ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵛⵉ ⵛⵡⵉⵢ. ⵄⴰⵡⵜⴰⵏⵉ ⵅⵎⵉ ⵉⵡⵜ إن شاء الله ⵓⵏⵥⴰⵕ ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵡⴷ ⴰⵙ, ⵏⵄⴰⵡⴷ ⵙ 20 إن شاء الله الرحمن الرحيم. ⵉⵡⴰ ⵍⴼⵉⵔⵡⵉ إن شاء الله ⵄⴰⵡⵜⴰⵏⵉ ⵍⴰ ⵏⵣⵔⵔⵄ ⵉⵎⵏⵏⵉ, إن شاء الله ⵍⵍⴰⵏ ⴷⵉⴽ ⵜⵉⵙⵉⵏ. ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵓⵔ ⵓⵙⵉⵏ ⵛⴰ ⵓⵏⴱⴷⵓ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵙ ⵙⵙⴰⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⴷⵔⵙⵉ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵉⵎⵏⵏⵉ ⵏ ⵎⵊⵔⵏ ⵓⵔ ⴷⵉⴽⵙ ⵍⵊⵓⴷⴰ, ⴰⵎⴽⵉ ⵜ ⵣⵣⵏⵣⵉⵏ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ. ⴷⵖⵉ ⵍⴰ ⵙⵙⴰⵖⵏ ⵉⵎⵏⵏⵉ ⵏ ⵣⵣⵔⵉⵄ ⴷ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⴷ ⵍⵎⵇⴷⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⵎⴽⵔⴰⵣⵏ. بالنسبة للزريع، ⵉⵔⴷⵏ, ⴼⴰⵔⵉⵏⴰ, ⵜⵉⵎⵥⵉⵏ, ⴷ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵏⵙⵏ ⵉⵊⵀⴷ, ⵃⵉⵜ ⵏⵜⵜⴰ ⵍⴰ ⵉⵣⵣⵏⵣⴰ ⵜⴰⵅⵏⵛⵉⵜ, ⵍⴰ ⵜⵜ ⵉⵣⵣⵏⵣⴰ ⵙ 4000, ⵅ ⵜⵓⴷⴷⵓⵅ ⵣⵣⵔⵉⵄ ⵜⵜⴰⵜⵉ ⵜⴰⵅⵏⵛⵉⵜ 7000. خص الدولة شوية، وزارة الفلاحة باش كتدعم شوية الفلاح، تعاون شوية ⴳ ⵍⴰⵙⵎⵉⴷⴰ, لأن الأسمدة ذاك الأساس، ⵏⵜⵙⵍⵍⴰ بأن الأسمدة، ولكن شي خطوات، كلشي حقيت ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵛⴰⵡⵔⵉ ⵍⵎⵔⴽⵣ, ⵏⵣⴷⴰⵖ ⴳ ⵊⵊⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⵃⵓⴷⵔⴰⵏ. ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵓⵙⵄⴰⵔⵎ ⵓⴼⵍⵍⴰⵃ ⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵍⵉ ⵉⵙ ⵜⵙⴳⴰⵏ ⵜⴰⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ. ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵜⵉⵙⵉⵏ ⴰⵎ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙⴰⵜ, ⵎⴰⵏⵉⵙ ⵇⴰⵄ ⴷⴰⵙ ⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⵍⴰ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⵖⴰⵙ ⵙ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ. ⴷ ⵎⵛ ⵜⵙⵄⴰⵔⵎ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵢⴰⴷ, ⴰⵢ ⴷ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵍⵉ ⵉⵙⵙ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ. ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵏ, ⵖⵉⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵖⵎⴽ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵍⵍⴰⵏ. ⵏⴼⵍ ⴰⵡⵏ ⴰⴼⵓⵍⴽⵉ ⴷ ⵓⴼⵔⴰ, والسلام عليكم ورحمة الله.